झोपलो. व्हिडिओ करताय काय? व्हिडिओ, हा व्हिडिओ, व्हिडिओ पाठवा. झोपलो. व्हिडिओ करताय काय? व्हिडिओ, हा व्हिडिओ, व्हिडिओ पाठवा.